Buddho dhormo shobdor ortho, ogyan doi suk hoi hoi no thana, gyan doi suk hoi hoi thana, pap loi suk hoi hoi no thana, punyo loi suk hoi hoi thana, tar por poro jinisoi suk hoi hoi no thana, tar por poro jinisoi no thana, ta dhormo mui buji pailunge. Ini kono bhikkhuye Bangladeshot buji patto na bhikkhuye ta dhormogan. Te, tahole manuj loi suk hoi hoi thale te ogyan oi. Milai motte suk hoi hoi thale te ogyan oi. Ei giyegan abon noi, ei dehogan. Iyan judi abon hoi hoi thale, ei te ogyan oi. Tahole manuj loi suk nei, suger sotto kolpona golle, iyan ogyan. Ei dehogan abon noi, iyan abon mone golle, iyan gode ogyan. Milai motte suk noi, milai motte suk judi kolpona gore, iyan gode ogyan. Ei dehogan abon noi, ei dehogan abon mone golle, nijor mone golle, iyan gode ogyan. Tahole ogyan doi judi suk hole, te pappan loi ne suk oi. Te ogyan doi pap loi suk hole, ei, iben je sohoje maramari, aho majire je gotton de bodoi. Ei to sontrasi oyon, maramari otte, ini hi Bangladeshot ogyan doi suk gotton, pap loi suk gotton. Te Buddho hotte ogyan doi suk no gojjo, ogyan doi no thakkiyo. Tar por pap loi suk no gojjo, pap loi no thakkiyo. Te bekkune judi gyan doi than, punyo loi than, gyan punyo loi suk goron, ei sontrasi otte thak noi ar, edokke sontrasi otte no paribo ar, ei poritragi otte no paribo ar. Bujile? Te egon ta hoide prothom e mui ekka ekka hoda hongotte, sontrasi jadiye hi santi chukti. Santi chukti hitte sai, ortat suk bhog guribatte ai. Santi chukti hitte jadiye suk bhog guribatte ai. Te porichoi dagi sande sayotto sajon. Sayotto sajon hitte sai, orto. Taiyo suk bhog guribatte ai. Ar suk bhog guribatte ai. Te patton ni suk bhog guri? Oi. Bangalune tara tara motton, one hona. Te Changmaune jodi santi chukti loi suk bhog goro, e santi chukti loi mara jeba. Sayotto jodi suk bhog goro, Changmagun mara jeba. Bujo? Tahole Buddho dhormogan silunge, te suk no gorana, bhog no gorana ta iyan. Te suk golle mar, bhog golle mar. Te suk bhog golle mare jene pappani loi suk guribo. Mare jokkon pappani loi suk guribo, pap guribo, te ene dangor hole bo ene mar. Tahole Buddho dhormogan silunge, bhog guri no mare, suk guri no mare, pap guri no mare, ohongkar guri no mare ta dhormoanot. Te bhog golle mar, suk golle mar, ohongkar golle mar. Tahole jodi nirban suk gotte sele, e milai motte jodi ho ami paribong nirban suk guri, tahole bhog no golle nirban suk obo, suk no golle nirban suk obo, pap no golle nirban suk obo, dangor no hole nirban suk obo. Te tumi do manuj loi ai mar, milai morot. Manuj loi mar, milai motte thele tara hi goronde, bhog goron, suk goron, pap goron, dangor holan ekkena ohongkar goron. Ei, te manuj loi milai motte mar bua thele, tara hi goronde, bhog goron, suk goron, pap goron, dangor holan. Ei, ahom baje don, manuj matton, de ton, ini kiya? Mui bhog gotton de, suk gotton de, pap gotton de, dangor hola holi gotton de. Te Buddho mode hotte, tumi bhog no gojjo, bhog golle duk pai. Suk no gojjo, suk golle duk pai. Te pap no gojjo, pap golle duk pai. Dangor no holeyo, ohongkar no gojjo, ohongkar golle duk pai. Ei jemon te ohongkar honna gojje, Sheikh Mujibe, tare ene mare peleyon, te ohongkar gojje de. Jia Rohman, e tareyo mare peleyon. Monju, tareyo mare peleyon. Iye, ami Buddho dhormo jandong sei, bujjong sei, dojon gotto sei. Te er moddhe Buddho dhormo gotto sele, sodurbidho bole Buddho porisod. Buddho porisod koi prokar? Sari prokar. Ki ki? Bhikkhu, bhikkhugini, upasok, upasika. Ei sari prokar Buddho porisod. Te Bhogoban Buddho hotte, এই চতুর্বিধ বৌদ্ধ পরিষদের মধ্যে যে আমাদের বাক্যে দিয়ে কর্ণপাত করিবে না, অর্থাৎ শ্রদ্ধা উৎপন্ন হইবে না, Sei sodurbidho Buddho porisod, bhikkhu, bhikkhugini, upasok, upasika, tara obajot puribakkoi. Sodurbidho Buddho porisodor moddhe যে আমাদের বাক্য দিয়ে কর্ণপাত করিবে না, orthat no sunibak ba bichchej no guribak, tara obajot puribakkoi. Te sodurbidho Buddho porisodor moddhe sekke bhikkhuyo elak, bhikkhugini elak, upasok elak, upasok elak. Ekhon to idu Bangladeshot ami Buddho holette bhikkhugun odo no patton. Habar ole bolodon bhikkhugun. Upasok, upasika, tarayo no patton. Te udin ya dejottun borgo mile college-o satri, icchor moju. College-o satri. Tara more hodon de, hode bhante bhikkhugun ge edol diya. Ki? Hode lal gabor lok hode BA pass, MA pass guribak. Hode MA pass, BA pass hode khar hole hode bekkune hode bolodon. To tahole dega jatte te Buddho dhormo thaibo na, ejullo guri. Sukura, buda, thaibo na. Tahole angara to songho oi patton noi. Borgo mile une hodon de. Songho oile angara biya guri belai. Igun hodilla thakur. Eh? Tahole dega jatte, buja jatte ki? Songho gele mile une, thakur une ene lon. Ki thakur ubo bojong hona? Na milebo bojong? Tahole mile hodon de, ami do Changma mile yo hodon de, sai je ami songho oi patton noi. Songho gele thakur une amare lon. Tahole thakur une lon. Ta thakur uyo loi, milebo uyo loi. Tahole thakur bojong na mile bojong hote? Buja? Ta thakur ubo judi no lole, hona? Milebo judi no lole, so loi paribo ni? Loi paribo na no paribo hote? No paribo. Te thakur ubo judi no loi, milebo judi no loi, loi paribo ni jot? Loi no paribo. Ar thakur ubo judi lole, milebo judi lole, so loi parile so Buddho dhormo thebo ni ar? Buddho dhormo thebo ni hona? Nei ar, so Buddho dhormo nei. Tahole bojong honna olo sei? Thakur bojong na mile bojong hote? Ho, miyang sa goro. Thakur bojong na mile bojong? He? Jojo, thakur ubo yo bojong, milebo yo bojong. Ei, tahole Buddho dhormo no paribo jani ole ar. Te thakur obak, mile une songho gele, milebo yo loloi thakur ubo. Thakur ubo loi milebore. To Buddho dhormo thebo ni hona? Buddho dhormo thebo ni no thebo hona? Ei bottoman borgo mile, Changma mile hodon, bhante ami do songho oi patton noi. Songho gele amare lon. Accha, mile une hodon de. Songho gele amare lon. Ta bojong honna? Ho, ke milebo bojong na thakur ubo bojong? Hona o? Thakur ubo bojong na milebo bojong? Ei, tahole Buddho dhormo paribo ni, ha? Buddho dhormo paribo ni, hona? Ei, tahole no parile, tahole mui Changma borgore hotte, judi Buddho dhormo no paro, tahole tumi Islam oi jo bhai. Borgua, Changmare hi hotte? Palle goro hona? No palle? Islam oi jo, oi jo. Kiya? Islam dhormo mogei boi de pare. Songsar guri pare. Islam dhormo, bujot? Christian dhormo, Islam dhormo, Hindu dhormo, ini mogei boi girti guri pare. Songsar pare, o. Te Buddho dhormor mogei boi girti guri pare? No pare. Te songsar guri pare? No pare. Tahole proshno uder, proshno ejatte. Tumi hotte? Bhogoban Buddho, Christian dhormo do mogei boi girti guri pare, songsar guri pare. Islam dhormo do mogei boi girti pare, songsar guri pare. Hare Krishna Hindu dhormo holeyo songsar guri pare, mogei boi de pare. To dhormo manuj ke mogei boi de no pare? To dhormo manuj ke songsar guri no pare? Age proshno eje ni? Taile Buddho te moge moge thebar no der, hona? Songsarot thebar no der. Te proshno, te Bhogoban Buddho tui moge moge thebar hide no jiyot? Proshno ejette. Te Buddho te moge moge thele, pap or, duk por, odhopate jor, norogot por loi. Mok pole gele hi hotte? Pap or, odhopate jor, duk por, norogot por loi. Ei je mui tore moge moge thebar no jongotte. Buja? Taile Buddho dhormoan taile sendan bujo sei. Taile je mok po sari jar, ya Rangamaccha no hon. Rangamaccha bon manje bele hon. Bono manje je kere patong noi. Bono maje ke odo sele, mok po bek sari je puribo. Ki honde hora? Te Moni Somone maje maje eje. Bhante muiyo nirban jebar mone hor hor. Moni Somone hor. Mo mokko hona phale dibo hor. Mo mokko pogun hona phale dibo. Mo to jo mone hor nirban jebar. Te mo mokko hona phale dibo. Tale Moni Somone te mui esong, bono maje nirban jebatte. Te mo mokko hona phale dibo. Toi, taile no maribi ar. Bujo? Taile Buddho dhormoan, tumi je judi nirban ejo, puosa agon. Te hi obakke, ui ta mokko phale bar bili dore, bono manje judi bele nirban jar. Mokko phale bar bili dore, sini hobak. Taile Buddho, te mokko loi thebar no der, phalebar no der. Te mile honde, mottun nek lager, nek togar. Te motte mok lager, mok togar. Buddho motte mile no togebar, motte mile no togara, mile moron no togara. Milettun moron no lage, mottottun mile no lage. Ta togar je sidokke bujat. Kiya? Mile togana siyan duk, siyan pap, micche. Te mile morot togana, siyen pap, duk, micche. Buddho hotte bujo paj? Te taile Buddhore hi go? Taile hi mile motte toga togi no gorana, mile motte no thana, mile motte luoli no gorana, te hotte hi suk, sotto, abar hi punyo oye. Te mile motte toga togi gulliye, mile motte luoli gulliye, mile motte thele, siyot pap oi, duk oi, micche oi. Onene hona. Ei nege moge maramari gotton, habahabi gotton. Pap noi? Hara suri tui ekko mile ecche de, bhante mo nekko sari dim be hor. Hara suri, mo akiya, mot khele more mare de hor. Mile bo, ei mile une suno. Ta nekko bele sari jo hotte. Kiya? Mot khele more mare hor. Mot khele more mare. Nekko mui sari dim gor. Bujo? Mot khele mare, mo nekko mui sari dim. Kiya? Mot khele mare te ta mokko duk no pani. Duk pebo na, baba, hona. Te ta mokko hotte mui sari dim. Kiya? Ate mare kiya? Mui te more loi degi, merge bacche loyonge bujo tare. Te je mok loye, mui tare loyongoi. Tare mui mok oyongoi. Mile boi hotte. Ki tare to ki merge bacche, merge ede bacche mui mok oyonge. Tare to mile boi hotte, mui tare je loyong, ta mok oyong, ta mor edokke merge hana mor. Te mot khele, mor merge hana. Mui duk no pangor. Te suot bojong gor na se. Mokko bojong ge nekko bojong gor. Mile boi hotte. Mot khele mare hor more. Te malle te duk no par, duk pane no par. Te sot mok bojong ge nek bojong. Ho! Mok bojong ge nek bojong. Mok bojong ge nek bojong. Mot khele mare hoye te. Bujo hoj? Tale mile boi hotte hi? Akkal hoi, se mile boi. Hode bhante mo nekko be ogyan gor. Mo nekkotun be gyan nei. Gyan nei hine mot khai, hene mare. Mile boi hotte. Hode mo nekko be ogyan gor. Mo nekkotun gyan nei. Tale buji pelung ye, mile hodon de, amattun gyan age, ami gyani, ami buji. Te motte hodon de, ami ogyan, amattun ogyan age, ami no buji. He sitte ami mot khele, mokkun ene bung bang, bung bang pija doron. Ei, tahole ki? Morottun ogyan, hona? Milegun ki gyani? Tale igun de mile, igun bekkun ki gyani de ai, ho? Igun ki gyani igun? Ta tumi ki ogyan? Ta igune bujiyon, igune bujon de ai. Te gyani ye bujon de noi? Ogyani ye no bujon o? Tahole tumi olode hi morotto olode ogyan, hora? E milegun hi de? Gyani. Tahole ei je dhormo desona gorongor, hi morottune bujjon na milegune bujjon ho? Tahole milegune bujile milegun gyani, morottune bujile morottun gyani. Ar no bujile mileyo ogyan ho, morodo ogyan. Ei bung bang maramari guri guri tho. Bujho? Egon so. Tale ei milei motte suk koni ai, neng mogo ni ai. Negeyo duk par hona, mugeyo duk par. Bujho? Egon so. Duniyar songsarot hi dhormo desona hotte. Te Buddho hotte, nege mung no oiyo, muge boi no dakkiyo, gitti guri no dakkiyo. Buddho hodani hoide te bujho? Songsarot no dakkiyo. Kiya? Pap oi, ogyan oi, duk pai, odobate jai, norogot poregoi. He mile loi thele, je mile loi thai, Buddho dhormo bujhor, mile loi thele, hona, odobate jai, bujho? Tar por pap oi, tar por moronor por norogot poregoi. Ei je Buddho hotte mile loi no dakkiyo. Mile loi thele odobate jai, pap oi, norogot poregoi mole. Tale ko mujurmane sunye, tale milegun bekkun sai jabore te ai ore. Te Buddho te doge hor, mile loi thele hi de odobate jai, pap oi, tar por hi moronor por norogot poregoi. Tale milegun no lage Buddho dhormo mote. Hona, e milegun hi de? No lage. Tale igun, tale te morottun nirban jana hona, milegun te jogoi to ji mare. Te mui ekka hoda hong te hi, Borgo mile, Changma mile re, bekkun bagal loi de jo tumi, e milegun, ami morottun bekkun nirban jei. Bujho? Borgo mile, Changma mile re hi hoye? Bekkun bagal logoi, bagal loi de jo, ami morottun bekkun nirban jei. Nirban suk guriboi. Te milegun honi jiyan. Bekkun ami ya tui ya morottun jebak nirban, ami bagal loi thebong goi, ami bagal lobong goi. Tale bagal lole tara suk obo, bagal loi jebo. No, bagal lole yo duk obo. Pap obo. Tale nege muge tale hi oi? Pap oi, duk oi, odobate jai, norogot poregoi. Tale nege muge hejani tara, Buddho mote, bujho? Uboye siloban, uboye proggaban, uboye sroddhaban, uboye tyag, e seran tare te mile ekkena, mile motte sorgot jei pare. Tale tumi upasok, upasika ole, uboye Ponchosil bela puribo, uboye proggaban, uboye sroddhaban, bichchej gora puribo, uboye tyag. Te sroddha ole dhoni oi. E tumi kormobol bichchej goro, sari ojjo bichchej goro. Tui sroddha, te tui ei je Changmagun icche gorib, ei bichchej no gotton, tara Buddho dhormogan, ei Changmagun din din gorib on, agun bajei dedon, maramari gotton. Ona, din din hi otte? Changma Borua gorib oi jadon de. Ei je, ei Krishna Masora, Ramori Bala, Ahom Bajaron, honna Changmai. Te mui gene degonge, Changmagun din din gorib obak. Ona, gorani je Ahom Bajarotte. Hona! Se gorani je Ahom Bajarotte, se gorib no obak oi. Eh? To sini gorar honna. Murhoi, ogyan, pape, te sini gorotte. Te tumi jodi bekkune gyani o, pondit o, bujho? Iya, Ponchosil palo, sadhu o, te Ahom Bajaro iye ar, te bujo noi? Ei ni gore ogyane, murhoi, pape, te duchil iye, dusprakko ini gorer, ei sudu Ahom Bajar noi, nege mugi, accha, mile bojong ge morot bojong, bujho? Uban jodi oge thagor bojong ge mile bojong. Endi ekkon je ekko miliya, boyos bahadur ye saguri gore, bujho? Te kirbe jon biwa Santi Bani ehel, te sibiya loye. Te loye loi, te yo buro ar miliya bua, ude yo buro oi jar. Te ene loye loi, te mile bua ije hote bade mui ko jamai luyong gor. Te saguri gore mile bua. Te tobo kheliye ichu, nuo jamai nuo bou. Te ichu. Te boli loi, te puo yo ikkure tinno, bujho? Te mile boi ikkure hotte bande, tara gite loyong mui. Kiya? Age gai gai bala elung mui. Puo tinno, nek ikko, mui sutto, pajjon. Bekkun uje mor pala porette hor. Mor sagori betone no huluar. Goro bara, nun murit, bazar horoj, habor subor, bekkani mor. Ekko buja hamei no parette uje. Bujoj? Te de ubot ecche, mui tui nekkore ase jiya hoj. Tenga buja hamei no pare, te je baire hoi. Tahole hejanya gom nek pai. Te mile tui bijar gonge. Mile ore tui bijar gode. Te ta nekkore do bojong hoi. Hejanya nek gom? Te mile gune more uttor dilakke. Je nege maje 40 lakh, 50 lakh hamei pare, ei je nekko ami gom goye. Bujoj? Te tui paros ni? 40 lakh tenga hamei paros ni? 50 lakh paros ni? Ei tui bojong. Te mile hodo de kune nege pare maje hona 40 lakh, 50 lakh, ser tola ghor, gari diyan, air condition, ini jodi di pare, ami se nekko hoye gom goi, siya suk goi. Te di paron ni sini? Ei, toma mile ore to ki pore bata? Nege hamana hona? Maje 40 lakh, 50 lakh, ser tola bole building, air condition, gari diyan, te se nekko ami gom goi. Te ete yo je ta nekko ikko buja hamei no parer, te duk par. Hatte luyonge hor tara huje jai. Bujaj? Ikko huje hamei no barer hor. Bana fogul bajadi bajadi kichu nei hor huje. Tinnu. Bapre bap! Bana fogul bajadi bajadi hor kichu nei. Ikko huje hamei no barer. Ini ki? Sere hare bo gor bana jo mottun. Bazar galo jo mottun. Habo suro mottun. Te uot ecche se milebo, mo tui se niya hoj. Oi ai, ta tun nei, to tun age. Tui loi ecche tare. He? Te pap no obo, no hoj kuyong asani. To nek sibiya, asani ya hoj he. Kiya? Tenga hame no barete. Loi. Ta hoide, milya matrei. Kono Changma milya noi. Milya matrei ora. Nege tenga hame no barli nekkore kende bojong. Enya nek mui duk pangor. Te gom nek khe anya. Biya mile uttor dilakke. Je nege 50 lakh, 40 lakh hamei pare, se nekko hoye ami gom nekkoi. Te ei jukko morot age, paroni hami? Paroni paro? 40 lakh, 50 lakh tenga. Te mile hune gom pan. Buja? Hora mile hure. Oi hora ami gom beji. Nekkoi judi 40 lakh, 50 lakh kamai palle, se tola ghor, air condition, gari, habor subor ajai, bhat pani ajai, te se nekko hoye gom. Te kule horon dagi, habe jabe no patton. Tenga poije nei. Te mile ai honde, koi bujoj? Tor mare hite luyesi, habe jabe no paribe. Ei, mile ai honde, negore hi udon da hona? Tor mare hite luyesi. Eh? Habe jabe no paribe. Ei, sa, ukure ijjot jatte noi, ha? Tomar ijjot jane no jar ho. Ei, Buddho hoye de, tumi mile loi no jakkiyo, mile no loiyo. Mile loi thele, nana dukkani pai, nana ijjottani jebo. Tomar odabate jeba. Ini mui boiyot piyonge Buddhor bani. He bhikkhugon, mile loi no jakkiyo. Mile loi thele, nana dukkani peba. Ijjoto jebo, odabate o jeba. Ho, mile loi gele hi diye? Nana dukkani pai. Ho, odabate jai. Abar ijjottaniyo jai. Ei ijjot jatte noi. Sa, mogottun hoda hadon. Toi, ta toi gele ei mile loi thago tumi. Ei sinore hi hoye? Lannei honau. Mogottun hoda hi thamde, hona. Mogottun hoda hi thamde, sini hi lannei je noi? Ha, amattun lannei ho. Mogottun hoda hi de ji, bujoj? Te, kiya hoda har moge? Te pale no parette, habe de no parer, tenga poja di no parer, te horoj di no parer, te mok kite loye, mok te Buddho hotte, suna, he bhikkhugon, giri hotire, স্ত্রী পুত্রকে সুখে করা পরম ধর্ম, mogore suk dena, puore suk dena, jire suk dena, eyan bole dhormo, porom dhormo oi. Ma bore seba golle, siyan seba dhormo oi. Ogger unugodo noi ai, gyani manjore seba golle, siyan porom dhormo oi. Oda punyo oi je, te mogore udi hosto de. Je mog loye, hora, mogore hosto dile, puore hosto dile, jire hosto dile, sibe bole pap oi jai. Tahole mogore suk diya puribo, jire puore suk dile, siyan punyo oi jai. Bujo? Te, ta egon so, te mogore bole bohut hosto dile, more mile hon dile, bohut jaga jai ton, bhante, bhante, ya, amare nege bari hosto dile, bujo? Te moge hosto dedon. Bujoj? Te iyan gadot ekko sunyonge, bujoj? Ei je hotte mog no lo para. Suno na? Te iyan gadot. Ta jiboi gabur oye, ikko jamei loi loi. Te iyan gadot hoda. Te ta jamei hoide tui jibe loi patte noi. Ta jibe hoide mui lombo oye. Tui tare hoide loi patte noi tui. Te ta jibe hoide mui lombo oye. Te babe je sola soli bajeyon. Ute hotte mui lomboi, tui hotte tui loi patte noi. Te se jodi sola soli gotte, te ta jibe hotte, tui lobe nahi? Hi hotte hona? Tui lobe nahi? Ke lobar iyan oi? Te ta babe na chup. Madi paribo ni ar? Madi paribo na paribo hau? Ta babore hi hotte jiboi? Tui lobe ni, bujoj? Ei, sa. Te paribo ni ar nege muge de? To ijjot jatte noi? Ha? Ei je te Bhogoban Buddho hoyede, porom suk ekkena hoda hi nirban, sonaton suk, ei nirban suk, bujoj? Mog nei, puo nei, ji nei, songsar nei, te milettuno neng nei, puo nei, te mileyo sekke, gabur dol dol miliya, ta nirban suk gojondoi, Utpolobonna, gabur miliya, dol miliya, raja je, raja boi bojiyon, dhoni manjo boi bojiyon, ta hoide mui bo no jem, mui neng no lom. Ta akiya, ta babe hoide mui no lom. Tui probojje obe, omboi. Te probojje oinei Utpolobonna gabur miliya. Sona dokke hiya. Orot oye te. Te gabur miliya kene orot olo? Ta gabur miliya huli palle goi. Proshno no jane. Dol gabur miliya. Te kene orot olo? Sekke hi mileyo orot oye, morot oye, bujoj? Egon so nirban porom suk, bujoj? Protteke nirban porom suk, mui tomare hojong, ama Buddho dhormote nirbanong poromong suk. Te desona agolotte sil, moddhe somadhi, sejedi oide nirban. Bhogoban Buddho desona hondokke agolotte sil, pap no gorana, te te moddhe somadhi, te te poredi nirban. Amare nirbane suk dibo. Moge dido noi, nege no dibo ho, puoi didak noi, jiye didak noi, hon dide suk. Hi moge suk dido tomare? Moge hotte, mo duge mor poran jar. Hi suk dido? Hei mile une, tomare nege suk didiya? Nege hi hotte? Mo duge mor poran jar. Hi dora suk dido? Hi puoi didak suk, jiye no paribak suk di. Hara ege suk di bata ho. Jatti duge tada igun poran jar ho. Jatti duge tete hi diye? Poran jar. Bujoj? Harore giye suk dibatte noi. Ekmatro amare suk dibo honna? Porom suk nirban. Nirbanei amare suk dibo. Bujoj? Tahole mogo aja, puo aja, jiyo aja no jakko. Bujoj? Moge duk dibo. Omolle no holung, ta jiboi hi hotte? Hi hotte? Tui lobe nahi? Tui sini hodo ke hoda? Tui je ijjot jabo da noi, o? Ei, sa, te, se anye ni ji, bujoj? Je rani sunile hotte, bhante hor, ukune mile gun so, se anye de hor. Hi hotte? Ukune mile gun so, se ke. Bujoj? Sa, ji ni babore hoi. Bujoj? Egon so, kune mui degotte nege muge duk, babe je duk, mai pude duk, mai pude hojjiya, jiye jiye hojjiya, beye beye hojjiya, nege muge hojjiya, adamme adamme hojjiya. Tomattun suk age ni hona? Suk age ni hona? Nei, tahole bekkan duk, igun bekkun duk, bagala somaj iye bekkune duk padon. Hara ge suk noi, tahole ekmatro amare honna suk dibo? Nirban. Bujoj? Te iyogal porogal bises guri nirbanei amare suk dibo, bujoj? Oi eben, sadhu, sadhu.